Kesah ke utan ngerunut ruso, ruso dibakto teberot-berot. Majenglah kito belajar bebaso, baso yen alus, baso yen gerot. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mang Cek Bicek, ketemu lagi, panggih lagi sami kulo di budaya kito bebaso Plembang. Dinten niki kulo male ayun ngelanjutke bahasan tentang kelap genti. Jadi hari ini aku masih nak melanjut bahasan tentang kato genti atau kato ganti. Kito sampun belajar kelap genti, niku kelap genti wong. Kulo kelap genti wong pertamo, wong pertamo tunggal. Kelap genti wong pertamo kata, kame. Kelap genti wong keduo tunggal, niko. Kelap genti wong keduo jamak atau kata, niko sedanten. Bahkan kemaren niku kelap genti, kelap genti penunjuk, kelap genti penunjuk niki, niku. Nah, selesainyo yang kelap genti wong niku malu ngenten yen ayun kulo jelaskan. Jadi sebenarnyo kalaupun kemaren kito sudah belajar kelap genti, kato genti penunjuk niku, niki. Nah, dinten niki, hari ini aku male ayun nyambung kelap genti wong ketigo. Kelap genti wong pertamo, wong keduo sampun, mak niki dinten, hari ini kelap genti wong ketigo. Napi contohnyo? Ya, kelap genti wong ketigo tunggal, dio. Ya, dio atau dia. Nah, jadi dio bebaso Palembangnyo wong niku. Wong niku cindo. Dio cindo. Wong niku soge. Ya, dio kayo. Ya. Itu kelap genti wong ketigo tunggal. Kelap genti wong ketigo kata atau jamak ngunoke wong-wong niku, wong-wong niku. Ya, wong-wong niku sedantennyo wong soge. Nah, wong itu atau mereka, mereka itu seluruhnyo tu wong kayo. Wong-wong niku wong soge. Wong-wong itu wong gerot. Mereka itu wong kayo, mereka itu wong hebat, wong gerot, wong hebat. Nah, niku kelap genti wong ketigo. Jadi, sinten wong niku? Siapo dio itu? Jawabnyo, wong niku dokter. Siapo dio itu? Dio itu dokter. Sinten wong-wong niku? Siapo wong-wong itu? Atau siapo mereka? Jawabnyo, wong-wong niku guru. Mereka itu guru. Wong-wong niku insinyur. Wong-wong niku dokter. Jadi, sinten saoslah yang kito panggil, nunjukkan profesi dio jugo dades, nang napi-napi. Sinten wong-wong niku? Wong-wong niku pedagang, pesade, pesade, kalu bahaso Palembangnyo pedagang niku pesade. Wong-wong niku pesade. Wong itu, mereka itu pesade. Dari pundi wong-wong niku? Dari mano mereka? Wong-wong niku dari sekolah. Ya, nah, besok kulo ayun maleni dan melanjutkan dengan kelap genti yang lain. Dadesnyo Mang Cek Bicek, kulo sudahi nggih untuk bahas kelap genti wong. Ya, kelap genti wong, contohnyo jugo sampun, majeng Mang Cek Bicek mraktekkenyo. Majeng Mang Cek Bicek nyobo, nyobo nggih dengan ngunoke kelap wong niku. Sampun, sampun niku majeng nyontoke ngunoke kelap wong-wong niku. Wong-wong niku retinyo tadi mereka. Wong-wong niku. Wong-wong niku sampun solat, mereka sudah solat. Wong-wong niku sampun nedo, mereka sudah atau selesai makan. Wong-wong niku sampun kesah, mereka sudah pergi. Ya. Kulo baleni. Wong-wong niku mereka, sampun sudah, nedo makan. Wong-wong niku sampun nedo, mereka sudah makan. Wong-wong niku sampun kesah, mereka sudah pergi. Serto lian, majeng Mang Cek Bicek dicobo dumin nggih. Setitik-setitik nang napi-napi, niku saos dari kulo. Terima kasih perhatiannya. Salam budaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lemaklah nian si daging ruso, cengkilah kata wong nano nyangko. Nanolah sungkan belajar bebaso, kulo yen ayun ngajari niko.